Air cùlaibh Taigh-òsta Loch Seunta, tha caisteal ann. Ma bhios slat draoidheil agaibh, canaibh Fosgail an doras dhan sgoil air Seunta. Chì sibh am bun-sgoil draoidheil, far a bheil na sgoilearan a' gabhail dìnnear ri chèile. Chunnaic mi sgoilearan àbhaisteach a' coiseachd sìos chun a' chladaich. Chuala mise iad a' bruidhinn. Chuala mise gu bheil iad an tràigh a' glanadh. Bu toil leam taic a thoirt thuca. Tiugainn ma-thà, thèid sinn ann. Chan fhaod sinn seuntas a dhèanamh air beulaibh clann àbhaisteach. Thèid sinn gu àite eile ma-thà. Seall air an sgudal seo. Botalan. Bagaichean plastaig. Canastairean. Ball teanas. Miotag bhuidhe. Ò mo chreach, seo sgriosail. Cuidichidh sinn i sin. Cuidichidh sinn barrachd motaichean an sin. Còmhla riumsa, air cùlaibh na clachan ud thall. Dh'fhaodadh sinn seuntas a dhèanamh an seo, oir chan eil cuideigin eile mun cuairt. Sgioblachadh suas. Sgioblaich sinn an sgudal a bha air a' ghainmhich, ach a bheil barrachd sgudal is truailleadh fon a' mhuir cuideachd? Thuirt mo sheanmhair rium gun tig na ròin thugainn ma bhios ceòl ann. Dè seòrsa ceòl as fheàrr leotha an-diugh, ceòl traidiseanta no ceòl pop? 'S dòcha gur e as fheàrr leotha na Beatles! Nuair a bha mi òg, nas òige na an-diugh, cha robh feum agam taic sam bith bho chuideigin san t-saoghal. No dè mu dheidhinn seo? Nuair a tha mi nas aosta, a' call mo ghruag, bliadhnaichean ri tighinn, am bi thu fhathast a' cur thugamsa do Valentine, co-là-breith sona, botal den fhìon. Och, mac is mo shealladh, a-mhàin. An ainm an àigh, seall, air do chùlaibh! 'S e ròn a th' ann! Taing mhòr airson an tràigh a sgioblachadh, gu mì-fhortanach, cha b' urrainn dhomh a dhèanamh, ò, tha truailleadh a' flodradh sa bhùrn agus a' laighe air grunnd na mara. Feumaidh sinn rudeigin a dhèanamh, ach ciamar? Nì mi geas. Agus gheibh sinn cothrom a' siubhal fon a' mhuir. Bàta-tumaidh buidhe, bàta-tumaidh buidhe, bàta-tumaidh buidhe. Cuidichidh mo charaid sinn. Maighdeann-mhara! Chuala mi sgeulachd gun robh tè dhiubh a' fuireach faisg air Port Ghlaschu o chionn fhada, ach cha robh dùil agamsa tè fhaicinn nam bheatha. Mìorbhaileach, ceart gu leòr gu bheil sinn fhathast beò. Thèid sinne agus iomadh creutair eile a-mach à bith. Tha pìosan beaga de phlastaig air feadh nan cuantan a-nis mar phàirt den sreath bìdh. Agus tha am fairge a' fàs nas blàithe gach bliadhna. Cha toil maighdeannan-mhara uisge a tha ro bhlàth idir. Aye, b' e mac an duine a rinn an trioblaid, ach 's e mac an duine as urrainn do rudan a chur ceart cuideachd. Seall is faic an grunnd na fairge, uamhan airgid, orcaidean, làn a' ruith, agus uile ann an cùis, neòil a' cùis grì. Thoir buidheachas airson saoghal cho brèagha. Agus dìon e.